VIP dia ki han teng teng hilang ang pei un lan. Polama po, polama, no teng, polama. Ko teng teng polama po, ko no, no. Tambo, tambo. Hey, upanu, upanu, umama. Hey, Pastor pi. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Bola, bola, bola. Kick out, kick out. Kick out, kick out. Nu Siam Ching, Nu Siam Ching. Kare. Polama polo, polo, polama polo. Pastor pi, Pastor pi, upan ho. Yes. Kei bang bang, kei good ho. Nuam mahmah, nuam mahmah, nuam mahmah. Balloon, nupite, balloon kimawl kal ah. Pa Pau Nei Thang, Nu Siam Ching, Tangval Kham Suan Pau, Pa Siam Lian, Pa Go Mang, Pa Mung Pan Lal, Pa Joel Mang Go Lian, Pa Jos, Pa Kham Khol, Pa Lam Sian Mon, Pa Siam Pau, Pa JK Tunglung, Pa Kham Hau Lian, Pa Zam Kho Lian, Pa M Thangpu, Pa Mang Zam Lam, Tangval Lian Chin Khup, Nungak Muanmuan, Nungak Lam Niang, Pa David Kham Lun Thang, Tangval Ma Lun Thang, Pa Sai Min Thang, Nungak Niang Dei Hoih, Nungak Lun Ching, Nungak Nuam Hoih Ching, Nungak Kimboi, Esther and family, nou teng teng. Dia dalam mong pei bo le. VIP dia ki han teng teng. Nuam mahmah, nuam mahmah, kijelba, kijelba, kijelba. Nuam mahmah ei, nuam mahmah ei, panu, panu. Pastor pi, check. Hey, spek but tegel. A nung lam ah khat in na tot ve vo. Hey, hey, hey. Hey, hey, koi ah pot, hey, two, three, hey, nupi teng teng lak ah a law tal teng a dam na lai va. Kipan vo, kipan vo, Pastor pi toh, upanu toh. Pass. Nou teng, nou teng. Hey, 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 spek but teng, spek but teng. Pan vo, kipan vo. Pastor pi. Number 5, Joseph. Hey, hey, nuam mahmah ei, nuam mahmah ei. Khatang, hey. Hey, kare, kare, kare. Hey, Pastor pi na siam thei mahmah. Hey, thum ma toh kon hi ma Pastor pi ka. Nuam mahmah ei, nuam mahmah ei. Nupi kimawl kal in, acha min ka hung sim khiat teng khat veng pei zual un lan. Hello, hello. Setan toh Diabol kido, Setan toh Pasian mah. Diabol toh Pasian jit hot ba o. Upanu toh pastor nu hi zaw ma, Pastor pi hi zaw. Koi nang zo zaw di aw. Nuam mahmah ei, nuam mahmah spectacle. Hey. Hey hey hey. Kare kare. Upanu nong chu kare. Joseph ya ma upanu hi. Tangval Joseph chi lom lom chu le thei sam san. Chabi, inn chabi leh kilawm sim khat in. A kimu a, a neite'n kei kungah lah thei hi aw. Chabi mang kha a kimu a, a neite'n kei kungah lah thei. Nuam mahmah ei, nuam mahmah ei, upanu toh pastor nu. Hey hey. Hey hey hey, kipan vo, kipan vo, kipan vo. Kitop chai bo, kare kare. Lo gel hi. MELC Central Church LWA lak ah a law tal te gel hi, bau chin mon siam dan u ka hung hisap da. Central Church kai se se mai lo nu pei un lan, lungsiat tah in. Lungsiat tah in VIP dia envelope hung kipe kha teng teng, lungsiat tah in hilang ang pei un lan. Sang thuma pe manin i khut tem ba ye. Hey. Nungak nupi sang thuma ya ma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ale tu. Nuam mahmah ei, nuam mahmah ei, doctor nu jong asa. Ai upanu, upanu. Joseph apa? Oh pastor nu ais. Nuam mahmah ei, nuam ei. Ai hat thei mahmah uh che, tenung koi nu adin no. Nu Mang Khan Ching far. Pa pawl, han lam teng toh. Ten ho football khabe kimawl ding, pei bo le. Hulu chep ta bo le. Pa tes koi di. Evangelist pa ya. Pei bo, pei bo, Pa S Thang jong. Ronaldo ken boot ta ba buita. Pei bo le upate, upate. Hey, evangelist ya ho. Pa Mungpi. Upa Mungpi ya, Upa advisor pu ya. Upa Tin. Hey, hey. Upa Mungpi a, Upa Kham Chin Lang loi jong kimawl ding. Hey, ten boi mung kum 70. Val hi a kimawl ding tuni pen. Lo thek na ya. Pei vo, pei vo, pei vo, ki thumang va ui. M lady jong kiman. Te ki chi lo mo. Asian Mon jong. Item tena zaman lo leh na kimawl lo di uh. A meaning feeding snacks for nupa. Ni na kam uh a ni ate na ki pass lel leh di uh chihna ta. Wow! Wow! Ina ni na ki ma ba ta ka tan. Hi lou lim kihala lou leh ki pasa de. Eating biscuit without hand. Pen skip pa ni agi. Junior Gunda FC ma. Dak 1 apat. Junior Anhai FC. Papi versus Champa. Dak 1 lagi ma apat dak 2 tan straw in nose for bottle, LCC and LWA. Bang bang game mata dia. Game. Game. Dak 2 apat. Kemang bai ma, ki ka ming ma bai. Tan sack race for. Dak 2 lagi ma apat ada apat tan. Oi ma bai yung lo ni lang volleyball lo pil tu. Tan bai. Hi la bang kila, hi la bang kila chi la lang complain ba u chin. Oh, veteran te ka zo va uai, veteran te ka zo, tuite ka. Pa M Thangpu. M Thangpu. Home, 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 home. Beisa hi la ma. Passenger sila sini. Passenger, passenger sila sini paiven. Pulang atau tengkong paibo. Nungai tengkong paibo. Nabonun. Hilo, hilo ya dia. Class wise, you know. Farewell hi mai. Beginner 1, 2, 3, primary 1, 2, junior 2, inter 2, huazoh senior. Beginner 1. Hello dia, hello nangai. Computer. Computer de la ngai lo ve. La si le da sa ngai. Ki complain le. This is computer. Panjang nangai no. Activa. Activa de kya hai? Activa. Beginner 1, full reaction pwede hiwa. Senior lo ya kaba ye. Bol si ke la uri. Hala, hala, bien, bien, bien. Hello, hello. Tam mahmah a, serious competition is going on. Live score, live score. Hey, tangwa lang son na check, tangwa lang son na check. Oh, amin no kate lang son na check. Oh, sino? Ko siya masya kayo. Hey, kipa. Spoon race. Tenong tama maten. Asalto, asalto. Magkamo na, asalto. Closing ceremony. Mu ngai bang na hi ba. Wow, hamphai aman ne thei kine le. Dai, le mine bangda nu. VIP, ang ki sa, tuna ang ki hante. Na ang ki point zero, la nga buona, mo, hoine mo. Hey! Hey, hey, u de no? U de no? Hey, hey. Kumbon lang nang kong manchinatai. Hey. Ato to, ato to. Yung mo, check it out. Hey, hey, nuam mahmai, nuam mahmai. Hey, hat mahmai, hat mahmai. Agong lam lam chu hat hi mai hiyo. Hey, boys, pasal te seniors, a round thumna ding. Acha, pangsa te pang ngai non lo. Pangsa te pang ngai non lo. Hey. Hold on, hold on, hold on, hold on. One, two, three. Bom lu check, bom lu check, bom lu check, bom lu check, check it out. Hey, school dress ape look, look, okay. Volleyball ape look, look. Raju check, Raju check. Raju Kumar check, Raju Kumar check. Ang tung tate ang lalut va uh e. Ang tung tate ang lalut va uh e. Depan. Kami, bol kape, oh, kalung, kalung kape. Hey, hey, hey. Kagap ni, kagap ni. Kapal siya niya, apat, hombre, pau ya ka, ora, kagap ni. 2, 3. Hey, balik, balik. Hey, chowkidar, lu, lu, ice. Nuam mahmai, nuam mahmai. Hey, hey, hey. Hey, first na chiamte mo, second na chiamte mo. Oh. Kholo, kholo, ite pra first, second na chiamte di nunga tangval te. Nupi neu te. Anu bol e, buang. Kholo, kholo. Kim nai lo, nupi neu te, kim nai lo. Up down bol jo. Info, nupi neu te. Gangster nupi te, kim nai lo. Ale. Papa kita mah. Upa nupi to. Papa kita mah, banyak kuat. First, okay. Third. Oya, first, kalo na mo kichi, ni ta chan liu ni chi le. Hote upa, pa, aman, nang yang tang da cha bora na ki tom da go, vel ni. Eka ja pum ke le hila. Adi puni ang dingin taun. Marpur. Upa, ang chilen jong pe imran. Ka second ta te huwa na mino na record imran. Ang prize da cha. Hey, hoy thank you ko le. Live psychology. Only one round a. Ha, kamu da expect to ki min tang kuma. Baca nama pulang kau di kalang kesau ya mo. Ale upa ha pu upside down, upa nupi dong. One, two, ka chi chiang, kau pun yang la ki ready da no. Jam sa hukum le jam ki ready mo. One, get set, go. Hai. Hai, hai, hai. Hai, upa nupi check. Hai, hai. Oh, second, third. Mupa besar serious, akan jauh le. Nangai kolam mo.